Hello friends, chung tini tre plaha aini video ktor no joto no phai kamya phai ou. So friends, chung miya wo nailai ha, chung YouTube dei bsa jora income khe mai, hing khe online dei chung bsa jora income khe mai, ang nang no miya wo YouTube ni je income khe mani lama nang sa ye khnari ha, hing khe nang abo video wo nai ye bari khe ano positive comment ri ha, hing khe abo ni bo nang no bari khe khakchangmo ma sa ou, hing khe friends, hing khe aro ni sing yo ada brouh khe, ano thai thai ni question khe phi ha, hing khe YouTube ni thumbnail brekhe lagai yag nai hing ye ano sung ha, hing khe aro bo ye ang bini bo ye, hing khe nang joto ni bo ye special bo video, YouTube wo je thumbnail thepha ni rung ya rao no ang bo video ni sini sa ye khnari nai, nang paithaohmo jora no video nai tong di. Mami khe nang YouTube channel create khe pai YouTube videos upload khe hing khe nang thumbnail ri ni nang, thumbnail khe brekhe mo hingmo khe friends, thumbnail khe chung je videos wo picture nuhmo, chung video on khe ya kho ni skang je picture nuhmo, abo no khe chung thumbnail hing ou. Hing khe abo dei khe ma picture chung videos wo brekhe thepha nai, abo no ang nang bo video ni sini full sa khnari nai, nang paithaohmo jora nai tong di. Hing khe friends, last video je ang samo miya wo, aini channel te sa khe subscriber, 1K subscriber complete ong nai ha, abo khe tre almost 30, 40, tre 30, 40 rao khe no aini 1K subscriber ong nai ha, aro bai nang je joto suh nang ano support khe mai bari khe khakchang ou. So friends, hing khe taohsa khe kanai ha, bo nang taohsa share rao khe kroi ye kari di, kari ha hing khe mami hing khe friends, 1K subscriber complete ong ha hing khe nani bai keha giveaway tong nai, gift tong nai, nang joto subscriber ni bo ye, hing khe aboro chung gift, giveaway keha game khe nai, game khe ye, aro first, second, third ba fifth jora ang prize tei mani try khe nai, abo prize khe tma ong nai ang nang no next video wo 1K complete hai khe no sa ye ri nai. Aro bo ye friends, phai di khe chung tini chini main topic, abo khe YouTube thumbnail create khe ma ba YouTube thumbnail thephai yag naima, brekhe thephai yag nai, ang bo video ni sini nang no full sa khnari nai, nang paithaohmo jora nai tong di. So hing di khe chung abo no brekhe khe yag nai nailai naigra na. So let's start the video. So friends, chung tini yo salai nai, bo video ni sini ang nang no phrung nai, chung brekhe YouTube channel wo thumbnail thepha nai. Thumbnail means photo thepha nai, abo brekhe ma, je bangma brouh si ya pho ong tongmai ou, thumbnail brekhe ma no hing yo. Hing khe friends, chung ro nailai nai thumbnail tma no hing yo. Sa net su slow tong mi. So friends, nai di, bodei khe jemon bo nai di. For example, bo bodei khe bo picture nuh ye tongmo, bo no chung thumbnail hing ou, nai di, bangma se je YouTube channel tongmo, video on ong ni skang je chung picture nuhma, abo no khe chung thumbnail picture hing ou. Hing khe friends, nung pho bodei khe naithao khe nung edit khe ye, abo nini picture no nung kaham khe thepha mai ou. Friends, bo thepha khe kmang nai hing khe, bo thepha khe audience rao chung no nai nai. Mami khe nung je thumbnail no sa kaham khe ri ha hing khe audience rao nuh ha hing khe brang bo no je khe se click khe nai. Click khe hing khe nini thing yo audience phai nai, hing khe nini video kchai yo khe brang nini thing yo nini channel wo subscribe khe nai, subscribe khe hing khe nini channel te pho grow ong nai. Se bodei khe no chung chini channel no grow khe ou. So friends, hing khe phai di chung main no thannglai na, bisi video no lau ri ya mani, thumbnail brekhe lagai yag nai ba brekhe thephai yag nai. Hing khe friends, poila wo nai di, poila wo nang Google Chrome dei pho thanngmai ou, arpho ang nang no easy step sa ye khnari nai. Abo khe friends, nang Play Store wo thanng di, Play Store wo thanng ye keha application download ma khe nai, YouTube ni product no, abo pho, abo khe tma hing khe ro Nang ro Play Store wo sahka wo search khe di, sahka wo search ma khe nai hing khe YT Studio. YT Studio, sahka wo friends, YT Studio hing se khe phai nai. Studio. YT Studio khe YouTube Studio hing se friend. YouTube ni keha product nung bo YT Studio bai nini videos no edit khe snam mai ou. Edit means nini title, thumbnail rao nung change khe snam mai ou. Tre tre chung analysis rao khe mai ou. Abo no khna ang next video khna ang kaham khe sa khnari nai. Bo chini bo ye bo apps bsa jora wo helpful. Je YouTube, nung YouTuber ong ha hing khe bo apps le je khe pho nang nai. Arpho friends, taoh on jora wo nang no thumbnail brekhe thepha nai, bo apps ni through dei ang nang no sa ye khnari nai. Hing khe nang nai di friends, aini ro update khe ya kho, bo update kata nang bo no download khe la di. Aini already download khe paimo tong ou friends, nai di ang bo no open khe nai bo apps no. Open. Hing khe nai di aini apps, sorry. So hing khe friends, nai di nang nai nuh mai khna, aini ro wo bangma video no ang joto video no thumbnails thephamo tong ou, hing khe nang pho bodei khe brekhe thepha nai. Hing khe ang do nang no step by step sa khnari nai. Nang videos upload khe pai khe bodei khe nini ro wo phai nai friends, bo apps no. Nang poila jodi se use khe tongmo hing khe ro sahka wo nini keha Google Chrome bai no connect ma khe nai. Nini je YouTube channel open khemo email bai nung poila wo skang connect khe la di, apai khe bodei khe nini pho open ong thanng nai. Hing khe bodei khe friends, nung videos upload khe hing khe sa tola wo thanng hing khe nai di ro content ro, nini bangma keha videos ni list phai nai ro. List phai khe nung je videos upload khemo abo no open khe di. Abo no open khe ye friends, bodei khe nung abo video sahka wo click khe hing khe bodei khe phai nai, phai khe ro sahka wo nai di friends, keha kolom ba pen ni icon tong ou, nang aro wo click khe di. Ro click khe pai khe friends, nai di ro wo tre paha, tre tre keha chung ro icon nuh nai, pen ni icon ro sahka wo nai di friends, ro wo. Chung abo ro uchih click khe pai nai, aro click khe hing khe nai di friends, bodei khe nung nini thumbnail no change khe mai ou. Friends, nung ro change wo se hing khe nini gallery open ong nai, gallery open khe nung je nini thumbnails lagai ni chungmo nung ro thepha mai ou. Hing khe ro apai khe done khe nai, done khe ye chung bo no sahka wo, ro sahka wo chung save hing ye phainai green color khe, no abo no save khe ri khe no nini thumbnail bodei khe, nini thumbnail bodei khe nuh ye thanng phainai video wo. Hing khe nini video wo nung je thumbnail snamo no nuh khe, brang abo no click khe nai, cha yag khe nini thing yo subscriber, followers phai nai. So, bodei khe no chung easily thumbnails no thepha mai ou, bo kuno kraoh samung ya, bo kuno tough samung ya, easy khe no chung bo apps ni through dei khe mai ou. Hing khe nang bo apps dei khe mai ya hing khe ano comment box wo comment khe sa di, ang tre keha nang no sai khnari phi nai, nang jodi se bo apps dei khe mai ya hing khe. Arpho chung bo apps dei no easily khe mai ou. Hing khe bo apps nung YouTuber hing khe je khe pho nang nai, hing khe bo apps ang sanai bo apps chini bo brekhe brekhe chung no helpful khe kma kma, chung bo apps ni through dei YouTube no chung grow khe mai. Ang nang no khnang next video sa khnari, but arpho to chung thumbnail thephai yag naima snung ha. So, joto no khakchang ou, nang rung ya hing khe comment box wo je khe pho comment khe di. So friends, I hope nang joto no bchipai khna hing ye ma chung bo video naimo ni bsing di yo. Nang taoh le rung khna YouTube thumbnail brekhe thephai yag nai. Hing khe ang nang bchi ya kho khe comment box wo comment khe phi di, ang taohsa clear khe sa nai, jodi se bchi khe ba kau kroi kaham no. Hing khe bchi ya ma le kroi le kroi, ang step by step nang no ro sa khnarimo ba ye. So friends, hing khe nang no bari khe khakchang ou, nang no support khemo ni ba ye, bodei khe no ano tre taohsa support khe di, tre buskang wo support khe tong di. Abo hing khe nang bodei khe support khe tong ha hing khe ang video snani ma ba ye, nang ni ba ye je information tei ma ba ye, kaham kaham video snani ma ba ye, bari khe no motivate ong ou, hing khe bari khe kha bahcha ou, are ba ye nang no pho ang information tre buskang wo kaham kaham khe ri nai, hing khe nang ano bodei khe support khe tong di. So hing khe chung 1K complete ong ha hing khe no nang joto ba khe gift tongnai, abo ni ba ye to chung salai ha bangma no. Hing khe chung next video malai phi nai, nang je sung yag naima aini comment box wo sung di, nang rung ya si ya ma tong khe. Hing khe tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai, joto no khakchang.